Tói eçé fottí din aiyó. Fottí din aiyí, fottí din aiyí. Tói onoráttu endilla boóñl tol kéla aité keén lage? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó onorá bekkún? Acá gorír onorá bekkún bála asó. Tói aziya aññí aiccí dé eçé boóñl kéla fíldor mazé. Añára Ruáingar gura fuain ókkolé boóñl kéla dé híin aziya aññí saité aiccí. Tói aziyar kéla saiyóre fuaindé házinna thaimor mazé hotó cúndor boóñl tol kéla dé híin zasé aziya aññí saité aiccí. Héngori saiyóre añára gura gura Ruáingar fuain ókkolé boóñl kélai, ítarar kéla dula dekíyore añáttu zasé bicí bála lager. Añárar laifóre zasé héngori haçar, gura fuaindé zasé, gura fuaindór asé dé situéconor mazé gura fuaindé keéngorí óre laifóre haçe dé, aziya kemor óre. Tói híyan zasé fuaindé házinna thaimor mazé zasé boóñl ókkol kéla. Tói aziya híin añáttu saiyóre bicí bála lage. Tói incálla añára acá gorír añárar Ruáingar gura fuain ókkole mani zoldittú zoldi Arkanot zaiyóre nizor kúcire falon goríbolla añáráttu híyan fura Ruáingar gura fuainottún, koumottún mone hoódde ki añára nizor Arkanot zaiyóre añárar laifóre añára séthel goríyum, añárar hókore añára wafis loiyum. Fura Ruáingar dabi óilde yían. Tói aziya añáttu zasé házinna thaim híbar mazé bicí bála lager. Aziya Romzan mácor mazé incálla. Tói eçé bicí fuain cúain aiccé. Tói fuaindé kéla hás gorí. Tói fuaindór kéla dekíyore añáttu aziya bicí bála lage. Onoráttu bála lage né? Aziya kéla dekí. Tói onorá eçé hondilla kélodé boóñl? Fottí din aiyó né? Hé? Fottí din aiyó né? Onorá boóñl kélaitó fottí din aiyó? Aiyí. Tói onorá endilla Bormár mazé kélaitó né age? Kéla bóla arzu lage de aiyó. Tói aiyó Bormát zaiyóre endilla boóñl ókkol kéla bóla bicí bicí arzu lage. Bicí arzu lage. Tói fuainottún hondilla arzu aziya Bormá decót zaiyóre añára endilla gorí kélai faijjúm. Aziya Ruáingar gura gura fuainottún foijjonto hondilla arzu tamana táigiyoi. Aziya híin dekí añáttu. Tói incálla aññí fuainottú kissú aziya hotábattí ókkol fusár goríyum. Tói añáttu Arkanot zaiyóre eén óito mone hoódde, hondilla arzu lagedde, hondilla eçé hon thaim mazé boóñl ókkol kéla dé, hondilla fílim ókkol lagedde. Aziya aññí Ruáingar kissú gura fuain cúain loi aziya hotábattí hoiyúm. Kúciyó lager, ferecaníyo lager. Aziyar óile eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.